Tunung ai kai lui lak kala. Kai Sandang Shenba Maring Baptist Church youth picnic sai ne, ngamme tunung lui lak picnic pot tau. Thukra. Hai, mayam. Khurumjari, Kangleipak. Ima Manipur nungsijaraba. Sibanida. Wal kai isun la kai, aise hapis nung ai. Mami. Kuchu. Are je sung seta mi. Kuchu na na tine nang ko. Nang ko na lo ka. Iyamba manindi phajare he iyamba. Monsoon bazaar. Damara. Phipho dam. Phipou dam. Phipou dam to. Anau aming Phipou dam te. Kai de di mung tra. Bia di yudara. Ai hero. As, yare, yare. Mi thinghallini se ising si lalaga. Ni push yo kau le ni kai ni nam nang. Kan push kau ko. Keidoura, keidoura? As, sexy sexy body sal chano kai lamai chinga youth tui yang yang lau lai. Kaito, kaito. Training, swimming, swimming training, swimming training. Are tau dia len chap sali jane cha. Ho hai ni jade. Cho, yu chin de, hanik yu chin de. Na, lus no, here. One shot. Ako nang hai ma. Ya kai di pale le kami na ya tadi. Asa, ari ka hai chule ne, hai chule. Wow! Foreigner male, ngobong sas. Yai, kokai, kokai de. Yuk yuk lane. Irang cha do male. Ye pulap yong alo. Pulap yong alo. Ye pulap. Pulap yong alo, pulap. Tulma kera. Kumdi, kumdi. Yung kalau, kau ni. Yuyong tinggal. Yuyong tinggal. Gula, gula, yo, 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 ya, ni, mati. Yo, yo. Nah, lah wala mi. Ala, ala. Yun yung mas. Ala, ala. Tayo, chalas! Yaw lo! Ni sing ting. Pida dena pida ni. Basa kaya lo, abi. Mina ke tukar siya. Mana yala! Mai thai lang, mai thai lang! Ngai le na hai! Ngai le, ngai le! Mai thai lang! Oti na, mai thai lang! Aro sing maka tu. Matan rai ro. Bungsum dui ate. Tui le ko. Oi. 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 Tui le ko. Nang kerai, tui le ko. Tui le ko. Tai ba nung kai ko le ni. Sia dum hao i ko. Mathang chahi su amuk punsi. Tui le. Oi, oi. Tui le ru yo. Spek to sem dra zi bo. Ish, ko sami. Tui le ru yo. Hei. Tui le yo. Sa, ti, kau sung ko sa kong ka. Aku, tui le ko. Tui le, tui le. Ya, dre. Come and baby, you are lost. ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ Bye bye. Oh, don't, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me and my boy.